Chauéga rü Hércules nixĩ, seminarista, Ticuna chixĩ. Rü ñu̱xma rü tá chanaxügü nixĩ, chanaxü chorü puracü na comunidadewa chaxũxü̃. Rü chanaxü na chapuracü chorü comunidademaã, ñu̱xma rü chanaxügü tá wa nixĩ chixũxü̃. Tupana chauxca̱x naca rü ñaã ngunexü̃wa na Tupanaarü ore chingexü̃ca̱x comunidadewa. Rü ngĩxã rü chawe rüxũ, taxṹ cumuü̃xü̃, ngĩxã marü. Rü Ngechuchu rü ñanagürü norü ngúexü̃gü Pedruxü̃: Ñu̱xma rü penaxügü tá nixĩ, chawe perüxĩ, taxṹ pemuü̃exü̃, ñanagürü Ngechuchu. Rü ñu̱xma choxü̃ ta Ngechuchu ñanagürü: Ngĩxã, chawe rüxũ, taxṹ cumuü̃xü̃, ñanagürü Ngechuchu. Cuma ta pa ngextü̱xücü, chi cunangúchaü̃gu nixĩ, Tupana cuxca̱x naca̱xü̃ nixĩ pai quixĩxü̃ rü frei quixĩxü̃, Tupanaarü ore ngeruü̃ quixĩxü̃. Ngĩxã rü taxṹ cumuü̃xü̃ rü Tupana cuxca̱x naca, rü ngĩxã wüxigu tapuracüexü̃ na Tupanaarü ore ixugüxü̃, rü ngĩxã wüxigu Ngechuchuwe tarüxĩ.